Ole dadinggu, takala da ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba. Na, toma nda tarenge po ne li'i na Miori nda Yesus Kristus, mai nda kata sembayang, kata dengi patulu, kata awali mbara Ngiau Matua. Mai nda kata sembayang. O Ama, a rawi ge langita mono tana, lapata ngaradukana a kateri ina we. Mapamalangi go we manawara mo. Nda mangokadukana tilu toleka ma. Wai kongge ba ma mbonna diraka, takka ne manawara mu, enga dongge, ba paeta ma we tilu toleka ma iya ata, iya ata. Mapamalangi do mo a Mori na kaloga rapa wai na dimina ne'e, kama renge na li'i na mono ngara na lunggu ba lima. Manawara ki ma o Mori, ya ma pesi mono ndakota, pande wiwi pande ate kama bondala we ne li'i mu ate dana ma, kama pakako ko we tilu toleka ma. Lima go Ama renge matabaya ma, wo'i mori sala bokala parai ma. Oro ngara na Ana Mane mo morombo Yesus Kristus, panengge sembayang. Amin. Bakola adinggumi, ne li'i na Miori parenge nda ne loddo, tadeke wa'i wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we Mata Loddo Kapu Gedde. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndadi Bo'u, surata Injil Lukas, kawuku aka 1 na, mata a 68 na, dukini mata a 79 na. Na mpaka nanu nda, ne be ina ne'e, tadeke wa'i wali mata a 78 na. Lunggu ina ne li'i na Miori nda. Oro kanuru kanengga mono manawara na Miori nda, na mata loddo kapu gedde awali padou madeta nia a yanda mangewala. Ole dadinggu, ba ta tuwa ko we, apa pakako dengana na ata ne Gunung Bromo lunggu ba inda ko, maka wale na we, ngga'i kaku eta mata loddo kapu gedde lunggu inangge. Aka wunga ounda. Lenga na pa ounda bana mata loddo, bana ounda kapu gedde. Na mangewala we, mono ne kapota na muangge. Mono ne ounda na mata loddo kapu gedde na ya we tanda, mono tanduka mbara ata pia. Ba palege we pawili na Yala Miori nda, na pangga'i na mata loddo kapu gedde. Mata loddo koka, a mai mbara ata pia, mono a payela ge ne kapota diraka ata pia. Ole dadinggu, nit na li'i na Miori parenge nda, na nia ndondo pamalangi na Zakaria, aro mbara na Yala. Oro parawi na Yala, pakarobba dengana. Papoda na tilu toleka na, tilu uma katonga na. Elisabet ole uma na, a woto mono a lenga na pakaweda ba. Nda na mapande ba we ba wa'i ana na. Takka oro kanuru kanengga na Yala, na Elisabet na mapande we bana patia mono bana paana wi Yohanes. Na Yohanes nia lende lima na Yala. Ba ta mbaca ko Injil Lukas, kawuku aka 1 mata 76. Oro ba nia papende na Yala, ngga'i kana padina ka we ngaradukana, punu tana, toma nda na mai po Karitu. Nia papatuka na Yala, padina ka we lara, padina ka wa lara, tora na Mori Yesu. Ngga'i ngaradukana ata pia, kana tau ndandi parawi diraka na, mono kana deimba wa Karitu ba nia a ya sou manango. Ole dadinggu, oro na Yohanes ba nia lende lima a Mori ne Kira Ndadi Mema, papawili na Yohanes na bining pongge mono na eka we. Nia a teki we a bata ge li'i na Miori, na panunga na ata, mono na pario ata mangeda, ngga'i ka dera, lunggu ba ina. Orongge ba nda dera ko, ata pia nda na mapande ke, bana deimba kanuru kanengga awali mbara Yala. Na Karitu, nia do na lende na Yala, bana yanda kanuru kanengga. Takka nia ki do patuanda mbara nda iya ata iya ata. Tilu na ne'e bana yanda kanuru na Yala. Ne ito wa'i kadongge. Ne ate wai nda a aro mbara na Yala. Tapoda weki do na mono tadeimba takka do. Ne toleka sou manango. Ne mangewala loddo kapu gedde lunggu ba ina. Kalu koko, nasa ate na Yala, dua ate na Yala. Na pawili we tilu toleka na. Inda ba inda ko, ba nda tadeimba ko we, mono ba nda tapoda weki ko na, nda'iki wili na we ne manawara na Yala. Ate wai nda, na yanda poisi, tubana ba tatau ngge ina we, ne delaka, mangewala, manggakata, mata loddo kapu gedde, manawara na Yala, tilu toleka na. Tilu na ba tapakako we, ne moripa nda, kananungge, ne kanuru kanengga, a dadi tilu moripa nda, iya loddo, iya loddo. Amin. Mai nda kata sembayang. Mapamalangi go we manawara mu, mapamalangi go we li'i mu mono ngara mu neti na. Parenge ba mo o Mori, ga'i nangu ne yame ata diraka a mbonna akita, doku mondenga. Kama padina ka we ate ma, mono kama deimba wa Karitu, ba nia a ya ma we ne toleka sou manango. Bondala we ne li'i mu ate dana mo o Mori, ga'i kama pakako takka ko we tilu toleka ma. Lima gu Ama renge matabaya ma, wa up men sala bokala parai ma. Oro ngara na Ana Mane mo morombo Yesu Kristo ma panengge sembayang. Amin. Ole dadinggu, ndu kaki nanit na li'i na Miori parenge nda, bula kangge like we, comment we, subscribe, paratungge pangidi ge mbara ole dadi nda wadeka, oro ainana, na marenga denga panggene YKB Sumba, pata. Tala rangge ne li'i na Miori nda mo Yesu Kristo. Maringina.